Anas Wayuu te informa que existen factores de riesgo para EPOC: fumar, haber fumado más de 20 cigarrillos diarios por 10 años o más, exposición al humo de cigarrillo de otras personas, tener exposición al humo de la leña o del carbón durante más de 10 años, exposición laboral repetida a polvos, gases o humo. Los síntomas que le permiten sospechar de enfermedad pulmonar obstructiva crónica son ahogo o disnea, tos, expectoración o producción de flemas, exposición a los factores de riesgo. Es necesario confirmar la presencia de la enfermedad haciendo una prueba de función de pulmón denominada espirometría. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu para la prevención de la enfermedad pulmonar. Tü EPSI-kat Anas Wayuu aküjasü jümüin sünain eein watta saalii shi'ipapa tü oonojokot atüma wayuu, tü shunuikat atüma wayuu. Müle'uyuupa naya na akaijaliikana, na akamajakana maa aka 20 sikarüin süpüla ka'ikaa saa'u 10 juya. Otta müshii nalairua joo sa'ato'ukana wayuu eekai sükamajüin, ja'itaina nnojolin akamajüin, shia müinka pejere naya, achonle naya, sütiraale naya, eere wayuu eekai akamajüin na'ütpa'a. Nala jieyuu kakaliainakana sünain a'lakajawaa süka siki, süka karuwain. Otta müshii na a'yataashiikana eere joulüin kasa kaittüin na'ütpa'a. Türairua wane'ewaire nakua, naa'inreein natüjaale naa'u jünain eeinjatüin tü oonojokot nanain. Nanalirapa sünain eesü wane e'reje'eraa kanüliasü espirometría münüin süpüla jütüjaainjatüin aa'u müinka noonojule wane'ewaire nakua. Jalia jia, jünalirapa müinka eere jia pejein jünain tü aküjünakat achiki jümüin.